Aññí onoráre zibá Amerikar Sádek hoóile bekkúne sinó, Sádekore kiyá gail dide asé, kiyá íbaré ador goróde asé. Toi íbayé boóut dhoilla bodhoilla goijjé, gorónor baade yó híbayé ekkán bidhiyo kilíp tuillé dé yíanor mazé hotágan hoiyé dé dilor mazé laiggé. Kiyólla laiggé dé, ki hoitó sádde íba, onorá bidhiyogán soó. Amerikar mazé hala komor monte hala komoré galali ói nofaré. Hala kome hala komoré galali ó nogoré. Hala kome hala komoré íñsa ó nogoré. Amerikar komor babute hoitó somodde mui. Hala kome hala komoré endilla muhábbot goré dé, decóginor mazé. Ekkána gorí uijjá kháilor dón, abas tulé. Amerikar hala komor hotá hoódde mui. Amerikar mazé decógin dóla komor decói bazar dón, hala kom bicí decóginor mazé. Kiyólla nizor komoré nize sofót gorí tará. Kom añárargin addóm húddon, social midiyar mazé dón, TikTokor mazé dón, ek báiyoré ek báiye galali, ek báiyoré ek báiye nafót gorágorí, gibot gorágorí, egín nazar gorí. Gelta háilla uggúa maiyafuaye galali gorédde, Goniré dé, Arfátore, ki ki óiye, tarár bútore ki óiye, óni bari social midiyar mazé aññí fúinnilam. Fúni baade añáttu gom nolagé. Hoódde, mui hoódde, 40 tikka zuta finí dé, dholar, 40 tikka zutar dam di faribó né? Hoódde. Añára saidé, tui 40,000 tikka zuta fin, tui 20,000 tikka zuta fin, tui 1 lak tikka zuta fin, duniyar mazé nái né ki 1 lak tikka zuta? Asé toó, dholar, 1 lak tikka dholar zuta asé. Mottó 40 tikkar mazé bazí giyói goi, 40 tikka zuta finí tui kúci ói giyói goi, kiyólla? Tui finnós dé 10 tikka zuta, asé mazé 40 tikka zuta finí faijjós. Alok kúci lager. Mui Allar ki kosom, mui eré beraitó aiccí ré, mottó garí asé, mor fua asé, mui hába háito aiccóm dé, mui zuta finnóm dé, 1,000 tikka zuta, 1,200, 1,300 dholar aiyé, 1,000 tikka no hoiyé, mohór házaror uore foijjé zuta gín. Mohór toó añáttu dil kúci nolager. Amerikar mazé mui afford gorí fari beggún, hár sis aññí afford gorí fari, hár sis mottú beggún asé. Háilla bina azar fua zodi fonná forai bade, aññí zodi ki hoó dé, boóut tokkar ebbere bodda elóndar ki duniyar mazé, honór zobanor mazé. Bodda elóndar. Barik elóndar banailé azar fore, añáttu kúci nolagibó. Kiyólla añára baf decót dé zar lai. Aññí zodi hoói Amerika saiyá, gór saiyá, ogin saiyá, ogin saiyá, borok saiyá, borok foijjé gín saiyá. Ki faidagán ki? Decóginor babute añára zikir gorí faidagán ki? Ar añára zodi 40 tikka zuta finní, zuta gín dé ar zonor decót mazé finnódde tui hoódde. Eé? Nizor uggúa báiyoré, ezzone, ek báiyoré ek báiye íñsa goitté, ek báiyoré ek báiye hásorot gorí hotá hoité añára ekkána gorí nodde báfi. Kiyólla añára hái nofari, basór mazé bát no accíl, asé mazé Amerikar fai, basór mazé bát fair. Mottó Amerikar mazé honó uggúa Rohingya zodi ki hoó dé, barik gorí hotá hoilé añáttu sam furi guccá uçé, ocánti lage. Kiyólla tuáñra duk dekí, tuáñra, ki hoó dé, tuáñrattú lagedde, maicót tolob cúrodde, mani ki hoó dé, 1,200, 1,300, 1,000 tikka, 2,000 tikka, 5,000 tikka tolob cúrodde, tuáñrattú kúci lager. Hái faror kúci lager, loi faror kúci lager. Mottó kúci nolager. Onorá Sádek báiyor hotá kessú buzí faijjó né? Ibá ottóba bicí hóraf manúic, ar hotá óilde bicí hóraf deri. Mogor híbaye ziyán hotá hoiyé, gari, bari, aijja Amerikar zobinor uore añára endilla zindigi guzarir. Tarforóu nizor decólla ki goré? Dilor mazé lage. Toi yián zorur hámaká óibo, noóibo dé noó. Attú hámaká incálla añílla óibo hoón lage, hámaká dilor mazé ki lage. Hoçé bái añára fodaic óiye dé zaga, hoçé añára fodaic sára zaga. Zetó kessú goríba goró, hámaká ekkána gorí óile monot foré. Oriyar decór hálot, gura táite ki goijjé, dhoóñr ói bade ki goijjé, ín de asé burá hále ki goijjé, bekkín monot foré. Te etállái ze ziyót zormo ó, tattú hé zagallái bicí than táke, bicí fure. Yián sóiyi, yián aññí mani. Hás gorí aijjar bídiyo loi eddúr. Onorá bídiyo sóiya fúni ókkolóre bicí cúkuriya. Onorá saiyó dé híyanolla bóliyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.